Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rapat umum kampanye terbuka Pemilu 2019 di Kalimantan Selatan akan dihadiri Capres 01 Joko Widodo di Stadion 17 Mei Banjarmasin di Jalan Jafri Zamzam, Banjarmasin Tengah, tengah hari Rabu 27 Maret 2019. Kedatangan Capres petahana Joko Widodo ke Banjarmasin tersebut merupakan agenda dari tim kampanye nasional. Rapat umum kampanye terbuka Pemilu 2019 di Kalimantan Selatan akan dihadiri Capres 01 Joko Widodo di Stadion 17 Mei Banjarmasin di Jalan Jafri Zamzam, Banjarmasin Tengah, tengah hari Rabu 27 Maret 2019. Ketua Partai Golkar Banjarmasin Ananda, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 25 Maret 2019, memadahakan partainya akan mengerahkan sebanyak 1000 kader wan simpatisan dari seluruh pengurus partai hingga tingkat kecamatan wan kelurahan. Belum termasuk bubuhan caleg nang akan membawa massanya dari daerah pemilihan masing-masing. Menurut Ketua Tim Pemenangan Capres 01 Banjarmasin ini, kedatangan Capres petahana Joko Widodo ke Banjarmasin merupakan agenda dari tim kampanye nasional. Sedangkan pihaknya hanya membantu dalam pelaksanaan tersebut. Namun pihaknya wan sabarataan partai pendukung wan jua tim kampanye daerah akan mengarahkan massa ke rapat umum tersebut. Ananda mengaku sempat dipanggil ke Jakarta oleh tim kampanye nasional untuk berkoordinasi menyambut kedatangan Capres 01 Joko Widodo wan menanyakan tempat-tempat di mana saja untuk kampanye rapat umum terbuka di Banjarmasin nang telah ditetapkan oleh KPU Kalsel wan KPU Banjarmasin nang bisa dipergunakan untuk kampanye akbar. Kampanye akbar ini, ujar Ananda, diperkirakan akan dihadiri sebanyak 64.000 orang. Waktu saya datang kemarin itu, tim kampanye nasional hanya ingin memastikan tempat-tempat mana sajakah yang sudah ditetapkan oleh KPU Provinsi Kalimantan Selatan dan KPU Kota Banjarmasin yang bisa dijadikan tempat untuk melakukan kampanye akbar. Jadi sudah saya jelaskan, kemudian juga sudah disampaikan konsep oleh TKN mau seperti apa acaranya. Jadi nanti akan ada dua acara. Jadi acara kampanye akbar yang akan insya Allah dilaksanakan di Stadion 17 Mei. Kemudian akan berlanjut ke acara yang lebih milenial, yaitu akan ada acara ngopi bareng bersama Pak Jokowi di Tahrir Square, kalau tidak ada perubahan. Sementara itu, ada sekitar 7.500 dari 630 klub motor, dari motor gede hingga klasik, akan mendampingi Jokowi wayah tiba di Bandara Syamsudin Noor di Banjarbaru hingga menuju lokasi kampanye di Stadion 17 Mei Banjarmasin di Jalan Jafri Zamzam, Banjarmasin Tengah.